Dèni rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 20 tut 19 ciq kèní 21 ciq vdùng taq kèní íe. Weyv́ng kèní dvrá svràrì mvdò nvng svrúngsú vjìrì nø Yesuí angmaq svng tuq dø kàshvbóng yalòng shø̀nò we svng dúmshì bǿì rvtnø, welvngí ang svng tvp mvyǿ we ínìgø bashàrì svng svrèe. Wervtnø angmaqí ang svng dvchø̀ò sórí cip lá nø vmíng vl we dugv̀mzø̀ wùl svng ang kaq tvlē lúnlv́m dvpvt dvjv́mshúrì nø dìngmv̀rmv̀rshv̀m shvmvtshì sórí ang kaq dvjv́m dvzá ròe. Werìí ang svng, Svrà pèá, nàí nø dìng dø vdu dø wa èshø̀nò nø shèngøtnò we, vsvng mv̀rshv̀m gø nàí mèrì wìngò, Gvray tvrà døngdøng wa shèngøtnò we svng nøngmaqí sháìe. Akvt tá bǿshà we mòngkà svng mvngū nø dvshvt myøng we taq Kristu nø dvshà svngrì nvng vsvng shvngbe vnvpshì we tiq gǿ í nìnø vsvngrì mv́rdv̀ng mòngkà dvshvng we taq bø̀ngshvng we tiq gǿ íe. Kristuí nø mvrà vl svngrì svng vtō yv̀ngà, cv̀mrérì svng gø shvmvn dvgǿng yv̀ngà. Mòngkà taq angmè nvng angnv̀mrìí ang svng lá vtnà kvt vhúm mvwáshì we mø̀í, angpèí dvzv́r bǿà bv̀nlì svng mvdø̀ng tvnùò we íe. Dèni lvpat taq shvngø̀mré dang, vsvngrì dang, wulaq dang, móng lvmvng dang dvzaqshìrì tiqkà nø vdè dvpvt wa dvdv̀mshì nø dvzaqshìe. Werì bv̀nlì wàì we taq nøngmaq gǿ vrv̄m kadø í we nøt mvcø̄n í dvzaqshì má wa dvdv̀mshì ràe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsøl lùng laq tuq daq.